Mi ben kari gi yu, lobiwan, Yohanes 16, vers 12 nanga 13. Mi o leisi en gi yu. Mi abi furu sani fu taigi unu ete. Disi na Yesus e taki, lobiwan. A taki, a e taki nanga den disipel fu en. Ya, mi abi furu sani fu taigi unu ete. Ma now a o hebi tumsi gi unu. Dati wani taki un no man tyari en, a no man leri den someni sani ini wan ten. Wan syatu periode san a ben de na grontapu. Vers 13. Ma te a Yeye kon, di e taki san na tru, a o sori unu a pasi fu sabi ala sani san na tru, bika a no sa taki fu ensrefi, ma a sa taki san a yere, èn a sa taigi unu san de fu kon. Haleluya. A sa taigi unu san de fu kon. Lobiwan, wi abi a Yeye fu Gado fanowdu. Na en wi abi furu, furu, furu fanowdu na ini a feti tegen den yeye fu Satan, den demon, den didibri makti. Ya, wi abi en fanowdu tranga, tranga, tranga. Ya, furu kori de na ini den wroko fu Satan. Èn libisma no man si bun krinkrin san e psa nanga wan libisma. Te yu denki taki a sma dati na sowan yeye a abi, dan kande a no dati srefsrefi, lobiwan. Dati meki wi abi a Yeye fu Gado fanowdu, bika na en na a datra fu wi, a yeye datra. Èn na en sabi san e psa na ini wi yeye, a e si ala dipi fu a yeye. Ya, bika a de yeye. Èn na en na a tru, a Yeye fu tru. Wi ben leisi en so net, taki en na a Yeye fu tru, èn a e tyari wi finifini go sori ala den tru. Zodat na en mus tyari wi, èn na en mus tiri wi te a e go fu a wroko èn a feti tegen didibri. Lobiwan, dan mi o tyari yu sori fo pisi san wi abi fanowdu, fo pisi wroko san wi abi fanowdu fu du, fu si wan trutru fri fu wan sma kmopo fu didibri makti. Dus dati wani taki efu wan sma ben de ondro wan didibri makti, kande na yu, kande wan tra sma, dan na den fo stap disi mus teki, dati wani taki den fo pisi wroko disi mus du tapu a sma. Ya, a no gewoon taki wi e go ini wan kerki, dan gewoon so dati wi e bigin bari den yeye fu kmopo. Nono, lobiwan, dati a no wan bun fasi fu feti nanga den didibri makti. Èn fu di wi no e du en na wan bun fasi, dati wi e si taki den didibri e kon baka. Wi e si taki a feti no e feti bun, èn den kerki furu nanga den moun, den libisma furu nanga den moun. Lobiwan. So, dan mi o sori yu a fosi wan, a fosi pisi, fosi yu du wan tra sani, lobiwan. A fosi sani te yu si taki, ei, wan didibri makti de na ini wan sma, san yu mus du, yu musu kon fu sabi san na a didibri di de ini a sma. Fosi yu go feti nanga en, fosi yu go seki en, ya, no seki en srefsrefi. Ondrosuku fosi suma de ini a sma dati, san na a yeye di de ini a sma of ini yu. Ya, Efese 6, mi e leisi gi yu vers 12. Bika a feti san wi e feti no de wan feti nanga libisma, ma un mus feti nanga den yeye di de edeman. Lobiwan, yu e si, dus edeman de, leider de. Den yeye di abi makti, yu abi den bigibigi wan, den basi, den wan di abi bigi krakti. Ya, terwijl a no den abi krakti yere, na fufuru krakti. Oké, den yeye di e basi a dungru grontapu disi. Dati wani taki den wan dati na den wan di sidon na loktu fu ala den trawan. Èn nanga den tra takru yeye na loktu, yu abi den wan di de na ini a loktu, lobiwan, owktu. So dati wani taki yu abi omeni didibri makti, lobiwan. Dan yu, fosi yu bigin feti tegen wan didibri, dan yu no sabi nanga sortu didibri yu e abi en. Go, dan yu go aksi a Santa Yeye sortu yeye de drape, bika na a Santa Yeye, leki fa un ben si kba, na a Santa Yeye kan sori wi sortu yeye de drape. Dati na a fosi sani san yu mus du. A di fu tu pisi san yu mus du, lobiwan. Te yu kon sabi kba taki, o, na so wan yeye, of kande moro yeye srefi. Ma son leisi Gado no e sori wi ala den yeye direct ini wan leisi. Ma a e bigin sori wi wan, of kande a e sori wi tu. Dan wi o bigin wroko nanga den dati. Bika a Yeye fu Gado na en na a datra, a o tyari wi pisi fu pisi go na ini a feti. Èn nanga en wi e go ini a feti, èn nanga en wi e wini a feti, èn nanga en wi e psa go doro. So, a di fu tu pisi na tapu den olo. Ya, ya, lobiwan. Te den didibri e kon ini sei, doro sondu den e kon ini sei. Èn den e boro olo doro a muur fu yu. Bika yeye fasi, ya, yu skin, yu sili de leki wan muur, ya, yu skin, dati na a fosi wan muur di den abi fu pasa. Yu si, èn den e psa doro sondu, lobiwan. Dan den e boro olo ini yu. Dan a olo dati, dan a de opo opo, dan tra yeye kan kon ini sei e go na doro baka. Lobiwan, dan den olo dati mus tapu. Dati wani taki, wi o abi fu wroko tapu den sani dati. Dus efu Gado e sori taki, o, na wan huru yeye de dape, ya, dan yu o abi fu aksi a Santa Yeye, bika a de a yeye di e sori wi den sondu fu wi. Dan direct so, dan yu mus bigin teki ten nanga a Santa Yeye taki, sori mi, pe a kisi mi, ya. Dus dati wani taki wi e go ini wan pisten ini yu libi, pe yu o, of ini a sma libi, pe wi o wroko nanga a sma fu meki a sma krin kmoto fu den sondu san den de, mu tyari kon ini en libi fu man pasa go ini sei, fu den doro kan opo, fu den fensre kan opo, fu den kan psa go vrij go ini sei èn doro sei. Lobiwan, dan na so wi e tapu den olo doro fu stop nanga bepaalde sani, ya, fu aksi pardon, fu belei, ya, ook tu belei na wan tumsi, tumsi prenspari sani. Lobiwan, furu sma e suku fu kon fri sondro fu belei. Ma a no man, lobiwan, furu, furu. Dati meki wi e strei gi sma, ma den sma e tan na ini a fasi fu den, bika wi no e feti na a feti nanga a yoisti fasi. Meki un leisi Jakobus 5, vers 16. Wi e leisi drape taki, dati meki un mus taigi makandra efu un sondu. Èn un mus begi gi makandra fu un kan kon betre. A begi fu wan sma di bun ini Gado ai e du furu, bika a abi krakti. Yu e si? Dati wani taki te yu de bun ini Gado ai, dati wani taki yu e gi yesi na Gado, yu e feti nanga den sondu libi, yu e trowe den go na doro, yu e stop nanga den sani dati, yu e begi Gado taki, Gado, gi mi wini fu den sondu. Dan yu e de bun ini Gado ai, èn dan yu begi e abi krakti. So na dati mi wani taigi yu taki, un mus aksi makandra pardon. Un mus belei den sondu gi makandra. Ya, un mus taigi makandra. A e taki dyaso krinkrin, un mus taigi makandra efu un sondu. Èn un mus begi gi makandra. Dati wani taki, furu sma, den e du a sani disi, èn yu e si en furu na ini a libi makandra leki bribi. Wani taki, wi e go na makandra dan wi e taki, efu mi du wan sani nanga yu di no bun, efu mi sondu wan sondu taigi yu, dan yu gi mi pardon. A fosi sani di yu taki efu. No, a no de fanowdu. Lobiwan. Ya. Efu yu e si taki wan sma a ben de mati nanga yu, dan yu si a bigin du wan fasi nanga yu, dan yu kan go na en, dan yu aksi en taki, san mi du nanga yu? Moro betre yu no taki, efu mi du wan sani nanga yu, dan yu gi mi pardon. No. Aksi en, san mi du nanga yu? Kande mi du wan sani nanga yu, meki yu e de wan sortu fasi nanga mi, a gersi leki yu ati broko, yu no de vrij nanga mi moro. Sori mi, san mi du nanga yu, meki mi aksi yu pardon. Bika un no man aksi wan sma pardon, dan un no sabi san un du, lobiwan. Dati wani taki, efu yu e aksi pardon fu wan sani di yu no sabi, dan yu o du en baka. Yu o du en baka bika yu no sabi. Lobiwan, dan yu no kisi no wan wini dape. Yu no kisi no wan wini baka, bika a didibri de ini yu libi nanga a sondu dati. Moro betre yu aksi a Santa Yeye, sori mi, sortu sondu mi e du, leki fa un ben taki na a fosi pisi. Ya, ma yu mus belei taki te a Santa Yeye sori taki na a sani dati yu du, yere, luku pe yu go du so. Èn di yu du a sani dati, ne dati yu broko a sma dati, of yu du so, of yu fufuru, yu sabi, te yu ben du en dape yu fergiti kba, ma a Santa Yeye e memre yu baka wan sani fu omen yari kba. Dan yu o denki taki ma a langa kba. Neks no e langa gi Gado, lobiwan. A de dape ini a maksin fu Gado e gro bergi, lobiwan. A e meki bergi, den sondu di yu denki tak' den de langa kba. Neks no e langa gi Gado. Tapu a dei fu a krutu ala den sani dati de ini buku skrifi skrifi, lobiwan. Èn noiti moro te wan sma taigi yu wan sani tak' yu ben du so wan sani nanga mi, noiti moro yu no mus taigi en tak' solanga dan yu e memre a sani dati ete. Stop! Drai yu libi, lobiwan. Efu wan sma mu taigi yu tak' yu ben du sowan sani solanga, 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 dan yu mus kon taigi en tak' a solanga a sani dati psa dan yu e memre ete, dati wani tak' na solanga yu du a sani dan yu no aksi en pardon. Okei. Son sani yu o aksi a sma pardon, ma a sma e memre ete. Lobiwan, furu furu, a no altijd, yu abi son sma di e hori sma na ati. Maar yu abi furu sma di e proberi fu gi pardon, di e suku fu gi pardon, ma yu e du sani baka a srefi sma e du anga den, baka a srefi sani di a ben aksi pardon, a e du en baka, a e du en, a e du en, èn yu e si tak' a n' a' no wan sari. A e du en espresi, lobiwan. Dan mi wani taigi yu taki na den sani dati e meki sma tai. Lobiwan, un no mu prei nanga Gado èn no mus prei nanga didibri. Disi na wan faya tori. Didibri no e lafu èn Gado no e prei. Lobiwan, un mus go na a trawan dan un taigi en tak' mi du so anga yu, mi du so anga yu, mi du so so so. Taigi en san a no sabi èn san a sabi. Taigi en. Taigi en, bika na dati o meki yu kon fri. Bika dati te yu taigi en kba, dan yu mus aksi en efu a kan gi yu pardon èn efu a kan begi gi yu. Lobiwan, efu wan sma kon belei wan sondu gi yu, dan yu mus, no nomo yu mus gi en pardon, ma yu mus begi gi en. A de fanowdu, bika te wi o begi gi en dan a o kisi dresi, lobiwan, bika a de taitai doro a sondu san a du nanga yu. Dati meki yu no mus hori a ati. Yu mus sabi tak' a e teki en strafu ala dei solanga a no e kon aksi yu pardon. Èn a dei di a e kon aksi yu pardon, yu mus fri en, bika yu o de taitai efu yu no gi en pardon. Na yu srefi nanga en o de ini a dungru so dati, lobiwan. Èn efu a tranga gi yu fu gi pardon, yu mus sabi tak' yu mus go aksi Gado dresi, bika Gado na a wan di e dresi wi ati. Èn te Gado dresi yu ati, lobiwan, dan a no tranga gi yu fu gi pardon. Aleluya. Lobiwan, ma yu mus de klari fu gi pardon. A de a angri fu Gado dati wi de fri fu den sondu, bika efu Yesus gi wi pardon. Yesus di no du noti, ne a teki a straf na wi, gi wi. A teki a heri straf de zomaar, a no du noti. Yu sabi san dati wani taki? Yu no du noti, dati zomaar den poti ala den sani na en tapu. Dan yu di du omen sani, begi Gado dati a sa gi yu wan ati di angri fu gi pardon. Lobiwan, bika wi no man du bun doro wi eigi krakti. Ma na soso doro Gado genade Gado e kenki wi. Dan wi e kisi a prisiri fu gi pardon, lobiwan. Èn dan moro fara, te yu kba tapu den olo, ya, yu aksi pardon, yu seti den tori kba. Ya, dan baka dati fosi dan yu go feti. Ma fosi dati, dan mi o gi den tekst fu a pisi tori dati.